Nv̀mchv̀ng rìé, vkvt rá tiqbaq gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m weí mvshǿl vgō nø wurgáng tø̀ng baq we mvshǿl wa weí tvnùnglv́m íe. Kàngpè Yesu Kristu vsvk vbat 30 nǿng vhømá mì ke angò lamboq 12 pè rvcv̀ng yà ngà. Kàngpè Yesuí nø Galile tìnúng gvbà taq tiq lvpat nga wawa vkwì ke we Galile vsvng rì kaq goò nø nga taq mò we shvmgún rì dvrè rì gø kùngshí rì gø lángdv̀ng angmaqò angpè angmè maq svng gø bv̀nlì rì svng gø cā là ngò nø Kàngpè Yesuí goò dø tiqdvchá Simon Piter nvng Andiru angní cv̀m gø goò nø dì yà ngì. Vnga vkwí èlúnshò dø vsvng vkwíshú wáshì dvzv́rlv́m íe. A lòe, Mati vbìtut 18 ciq kèní 19 ciq taq v̄le. Welv̄ng taqni Zebedi angcè Yaku nvng Yohan svng gø goò nø Yesu mèpvng cv̀n bǿà. Mati vbìtut 21 ciq mèpvng gø kùyà gún vsvng rì dvgá bv̀nlì washì vsvng rì mvme kèní gø goò nø Kàngpè Yesu nvng tiqdø vl tiqdø di tiqdø vm aq nø Israeli móng, Yuda móng wal, Samari móng wal, Galile móng wal rvgaq gùrhø̀m hø̀m tvríshì nø gvray mvshǿl muqlàng móngdàn mvshǿl ang vdè nø Yehowa gvray yv́ng kèní døng dakngà wa nø vchángshì nø dvzaqshì yà ngì we íe. Mati 28 tut 18 ciq kèní 20 ciq vdóng taq gø yalòng shø̀ nò we íe. Døngman mòngkà rì shø̀ nò nø shvngøt yà ngà. Vshø̀m nǿng døp vdóngø Yehowa bø̀ng svng vchà ngò we mvshǿl shø̀ nòe. Vrá Yesu Kristu nø ang jǿng gvray angcè pè í nø í we dvta nòe. Za vsvng rì vrǿng làshv̀ng dvzǿm dvba nòe. Neman mvyv̄ngshì rì dvba nòe. Híze wurze rì dvba nòe. Mv̀nggàngí za vsvng dvshàn dvshé ràòe. Vrǿng làshv̀ng dvba nòe. Cáng Sataní dvrūkéò we dvkiò we vsvng rì vnā zø̀nlì angpv̀n pàní dvshá dvki wàò rì shvwi vshor nø angcé nǿng rvyù rvyóng vsvng rì dvbānā yà ngà. Shì we vsvng rì dvzū nòe. Ang nø Mesia Kristu í we svng vchángshì nìgø màtōò nø Kàngpè Yesu svng ngá lò nø wurgáng taq shvt yà ngà we íe. Kàngpè Yesu wàò we bv̀nlì angí zø̀ mò dvda mò we bv̀nlì rì svng gø Israel rìí nø góngsha nø tní góngsha nèí mvcíng mvrà lò rvtnø vtō mvlún yà ngò wa cíngshìe. Tiqni taq nø ngà vní go vní gocè nvng zidòng pungwà gø̀mcèí vsvng lokcok pungwà kíng gǿ vgà høq shám bǿà. Wekvt Israeli vsvng rìí nø yapè Yesu svng nøngmaq koqkv́m zá ngì wa nø dvkvpshì lú ngì. Iwe Yesuí màtōò màtō lú ngà kvt vsvng rì nø ang mèpvng mvcv̀ná mì ang yv́ng kèní rv̄lshìá mì. Yesu ang tvrà tvnù ngò bv̀nlì mvcíng mvrà lò rvtnø yadø rv̄lshì we íe wa lòng sháshìe. Kàngpè Yesuí angò coqcv́nrì kaq namaq gø ngà yv́ng kèní èlov́m nò ni ma wa nvrù nòe. Piterí nø nøngmaq nø kayv́ng svng lvloì ni dvciq lvpat cúnshì we gø̀nshaq nø nà nàdáe. Nà nø gvray angcè pè èíe a lòe. Mati 16 tut 13 ciq kèní 16 ciq vdòng taq v̄le. Piter nø Kàngpè Yesuí shvngø tnò kàrì dàlv́m shálv́m gø̀mlarì kèní ang vdè gø kv́m nø ngv̀ng døng yà ngì we shá lúnshìe. Yesuò wurgáng baq we bv̀nlì yalòng nø nøngmaqí nøt mvcø̀ ní baq ràe. Laqyàí baq rà we tiqpv̀n íe. Bv̀nlìí Kàngpè wurgáng kaq svng mànár tvnùng nø baq rà we tvnúng rà we íe. Kàngpè Yesuí nø nà nø Piter íe. Ngàò shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Zùpvng dang ang jórnònggù ní shvngø̀mré svng mvdv́ngke lú ngò wa nø shvngøt nòe. Màtiq 16tut 18ciq taq v̄le. Ngàí muqlàng móngdàn shv̀msò puqlv́m gø nà svng tvlelv́m íe wae. Màtiq 16tut 19ciq íe. Vrá Yohan 21tut 15ciq kèní 19ciq taq Yesuí Simon Piter svng, nàí ngà svng èshòngàe ma wa nø rø nòe. Piterí shòngàe nà svng a lòe. Kàngpè Yesuí ngà vyv̀ngré svng shèv́ma ngà a lòe. Vní baq wa baq vrá nàí ngà svng èshòngàe ma a lò rø nòe. Wekvt Piterí kàngpèé nà svng ngà shóngshø̀nge, nàí èshá ngàe a lòe. Wekvt kàngpè Yesuí ngà vyv̀ngré rì shèv́ma ngà, èroq nga ngà a lòe. Vshø̀m baq wa baq gø Piter nàí ngà svng èshòngàe ma a lò kvt Piter nø nøt taq mvmecè nøt dvshà lú ngì, ngàí nà svng shòng we nø kàngpè nàí èsháòe, èyv̀ngàe a lòe. Wekvt kàngpè Yesuí ngà vyv̀ngré rì shèv́ma ngà a lò nø shø̀ nòe. Yayv́ng dvzv́r Piterí kàngpè Yesu Kristuò vyv̀ngré kaq shvlá wa dvdvm ma nø shàv́m màlv́m, roqrìmlv́m dang vchvk dø laq mò we kà íe. Dènila svra svra maqrì, bv̀nlì roqshú zǿmshúrì, shvngø̀mré dòng taq Sunday school svra svra maqrì shvngbe kèní kut wa kàngpèò shvngø̀mré kaq svng kadø roqrìmlv́m, kadø shàv́mlv́m wa we døngjá gø yalòng taqkèní sha lunshìe. Wervtnø nøt lø̀mlø̀m dvzaqshì raq lòng íe. Yohan 21tut 18ciq taq kàngpè Yesuí Piter svng laq mò we kàciq kàmè nø, nà gvchàngré èí dvgvp nø, nà nø nà wa jutnv́m ènv́mshì nø kayv́ng dí mèyǿ nìnø weyv́ng dí èlú nòe. Iwe nø, nà cèrǿng ra dvgvp nø, nà wur nàgàng nø vsvngí nà svng jutnv́m ènv́māe, nà dí mèmèyǿ yv́ng svng èshøl bøe a lòe. Yohan 21tut 19ciq taq yakà nø Piter nø kadø dø shì weí gvray ngø̀rdvgùng shvringlv́m í long we svng dvtan nò we kà íe. Yakà shøn bǿà dá ngí Yesuí Piter svng ngà mèpvng ècv̀n ra a lò nø cv̀n dvzá ròe. Vnvm chvng rìé, yayv́ng taq kàngpè Yesu Kristu angò wurgáng tø̀ng ni vrv̀m baq ràe wa we nø nøngmaq toshø̀n bǿngà dø nøt mvcø̀ní baq rà we, laqyà shvláí baq rà we íe. Nøngmaq góngí shǿngdø̀m baqì dø baqlv́m mø̀í, wervtnø nøt mvcø̀n vchvknge, wervtnø kàngpè Yesu wurgáng tø̀ng baqò we cà nò we taq, nøngmaq nø shvlá dv̀ngwa shànshér mòngkà taq wa dø nøt shvriqshì nø, kv́mnøt kèní kàngpè vdòng taq shvdøng shvngángshì nø, riplv́m íe, wa lòng kaq svng laqsháì, shvngbe kaq svng pà mvrá.